Bula. E dua na tiki ni noda veiqaravi ena gauna ni Sunday school, sa i koya na kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici. Ena siga nikua, eda na raica tiko kina na ikava ni lesoni ni valavala ni kena vulici na tiki ni Vola Tabu vulici. E vuqa tale na video ni vuli vakaoqo ena biu tiko yani na SVR Media ena YouTube kei na Sunday School Teachers Fiji ena Facebook. Na ikava ni valavala ni kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici sa i koya na action verse. Vola vakamatata na tiki ni Vola Tabu ko via vakayagataka ena Siga Tabu oqo. Vakatarai ira na gone me ra wilika vata na tiki ni Vola Tabu oqo me yacova ni ra sa rawa ni cavuqaqataka. Ni sa dei ka matata vei ira na gone na tiki ni Vola Tabu, me ra qai vakatavulici me ra vakamatanataka na tiki ni Vola Tabu. Dua na vosa, dua na matana. Oqo e dua na kena ivakaraitaki. Cavuta vata kei au. John 17:17. Your word is truth. Rawa ni cavuta tale. John 17:17. Your word is truth. Vakacava vei kemuni na cauravou, rawa ni ni cavuta vata kei au. Rua, tolu. John 17:17. Your word is truth. Vaca vei kemuni na gone yalewa, rawa ni ni cavuta vata kei au. Rua, tolu. John 17:17. Your word is truth. Okay, au vinakata meu vakavulica vei kemuni e dua na kena imatana, me da vakamatanataka na tiki ni Vola Tabu oqo. Eda na cavuta vata. John 17:17. Okay? Iko na biuta mai liu na ligamu, iko na qai vaqo. Your word, your word is na vaqo, truth. Okay. E cakava dua na sign vaka na T. Okay? Rua, tolu. John 17:17. Okay? Tukuna tale. John 17:17. Okay? Your word is truth. Okay, rawa ni da cakava taucoko tale. Kena iotioti. Rua, tolu. John 17:17. Your word is truth. Ena siga nikua, ragone, ni o veigoleyaki tiko, ni o vuki vei dua, se o rai vei nomu ta se nomu na, tukuna vei koya. John 17:17. Your word is truth. Vinaka vakalevu, ragone. Kevaka ko taleitaka ka marautaka na vuli oqo, subscribe ena channel oqo ka like taka na video oqo.